ओ एक दिल्ली चल्या गया रुजगार की तलाश म्हं। दिल्ली गया अर तो रुजगार किते मिल्या कोन्या, अर ओ भीड़ सी लाग री थी, चिड़ियाघर म्हं जा बड़्या। उड़ै उन्नै देख्या शेर, चीते, घोड़े, हाथी, बांदर, भालू, कुत्ते, बिल्ली, बत्तख, मुर्गे। ओ सोचै कि बेट्टी का यार बहुत बढ़िया जगह सै, आड़ै जनावरां नै बी काम मिल रह्या है। तू के जनावरां तै भूंडा सै, आड़ै मार ट्राई, आड़ै तै मिलैगी नौकरी। ओ मैनेजर तै न्यू बोल्या, जी मैनेजर साहब, नौकरी ला ल्यो। न्यू बोल्या, ला लेंगे भाई, कै पढ़ रह्या सै? न्यू बोल्या, जी सातमी फेल। मैनेजर हांसण लाग्या। न्यू बोल्या, तो भाई देख, नौकरी तै मिल जाएगी, रपिये भी 7000 मिलेंगे। न्यू बोल्या, जी काम बताओ। न्यू बोल्या, काम यो सै, म्हारे चिड़ियाघर का मर रह्या सै रीछ। तड़कै ए आ जा, आपणे लत्ते काढ दे, रीछ आले पहर, पिंजरे में खड़्या हो जा, जनरल ड्यूटी सुबह 10 से 5, 7000 रुपये। उन्नै सोच्या यार के नौकरी मिली सै, फिर सोच्या यार something is better than nothing, कुछ भी नहीं सै तो कुछ हो जाए वो ही सही है। न्यू बोल्या, जी इतनै और क्यांए ना बणता है काम, इतनै यो कर लेंगे। न्यू बोल्या, तो भाई कल से आ जाणा। आगले दिन तड़कै ही गया, उसके लत्ते दिए कढ़वा, रीछ आले परहा कर वो पिंजरे में खड़्या कर दिया। दो एक दिन तो उन्नै शर्म आई, लत्त्यां म्हं कै बांस आई, क्यूं रीछ के थे। दो एक दिन शर्म आई, बुझ्या बुझ्या रह्या, फिर वा बांस सी आणी बंद होगी, सुहागी ड्रेस। वे स्कूल के बालक आण लागे, टॉफी टाफी बगा द्यां उसकै, डानस डुनस लाग्या करण थोड़ा थोड़ा। अर महीने म्हं 7000 रुपये मिलगे और ढेठ सा बंधग्या। अर आगले दिन कॉलेज की छोरी आगी, उन्नै टेप बजा दिया, उन्नै भंगड़ा पा दिया। अर उन्नै चॉकलेट बगा दी, उन्नै और ऊंचा कूद ग्या। और ऊंचा चॉकलेट बगा दी, नाचता नाचता और ऊंचा कूद ग्या। और ऊंचा, इतना ऊंचा कूद ग्या, शेर आले म्हं जा पड़्या। एक वो घणा लंबा सुसराड़ में चल्या गया था। लंबा ज्यादा था, पहल्यां रिवाज थी, साल में जिमाते बटेऊ नै, थाम जो रे। इब वो थाम जो रे, उकड़ू बैठ के खाया करते बूढ़े, वो बैठ्या नी, दोनों गोडे कानां तै भी ऊपर नै लिकड़गे, उकड़ू बैठ्या था। अर उसकी दादस थी वा बूढ़ी, हे बटेऊ आ रह्या है, मन्नै भी दिखाओ हे, बहुत कम्मल दिन आज, हे कड़ै ही है। अर बाखड़ा ए दिख जागा, पहल्यां तो उरला गोड्डा पुचकार दिया, जीमते रहो, बणे रहो। फेर सिर दिखग्या, फेर सिर पुचकार दिया, मौज कर दी, जय हो। फेर तीसरा वो परे नै एक गोड्डा और दिखग्या, वो पुचकार देण लगी, राम नै बहुत सुथरा दिन दिया, आज तो तीनूं भाई आ रे सो। तो मत ना मानो थाम, एक आध सबरे।